Malɛ kɛ thiaŋ kɛ tha̱a̱n warɛt. Ca nyuɔr kä Duŋ Di̱t Media kɛ cäŋ 26 kä pay ŋuan kɛ ruɔ̱n 2025. Ti kɛ lär la nuŋ kɔn wä rɔ kä Duŋ Di̱t Media ni cäŋ. Ti naŋ rɔ ci update ni, kɛ analysis ni, kɛ profile stories ti lat kɛ rɔ diɛn kä Junub Sudan. Ɛn walɛ kɛ cäŋ 26, nuŋ yɛ läri kɛ ti ji̱ tuɔɔk rɛydɛ. Läri nhiam thi̱n ɛ ɣöö Governor of Upper Nile State, ni kɔŋ cuɔɔr an ley, cɛ Minister of Parliamentarian Affair, cɛ suspend. Minister of Parliamentarian Affair cɔali Kany Ŋuɔth Tiɛm, Kany Ŋuth, ɛ SPLM-IO member mi mɔ minister kä walayɛ kɛ ciöt kumɛ kä mat malä. Kany Ŋuth as individual, ɛ ram mi influential leader kä Ulaŋ kä Ciɛ Läŋ, kä generation Ciɛ Läŋ la ŋuɛni. Ɛ ram mi ci kɔn lät la commissioner during the war kä Ulaŋ. Ŋäc kɛn buɔ̱mdɛ, ŋäc kɛn luaŋdɛ, ŋäc kɛn ta̱a̱ŋdan in la cuŋ kɛɛl kɛ. So ci kɔŋ cuɔr an ley woc, kä ɣöö ran SPLM-IO plus ɣöö tekɛ support kä community, cɛ kap cuɔ̱ŋ ɛn walɛ. Mi lun ɣöö kä Upper Nile, SPLM-IO position ni kɛ diaal. Kiɛ you can say, rol ji̱ käny kɛ li̱w, rol Gaa-jiök, cɛ kua̱r kɛ diaal ilɛ rɛ government of Upper Nile State. Cɛ kɛ woc. Cɛ commissioner Ulaŋ cɛ woc. Cɛ commissioner Nathir cɛ woc. Cɛ Minister of Finance cɛ woc duŋ IO. Cɛ Parliamentarian Affair cɛ nyɔk woc yɛn tämɛ duŋ IO. Kɛn gua̱th kɔkiɛn, wocɛ kɛ without consultation. Mi lun ɣöö ɛ objective kä jɛ wi̱ni mi kuɛ SPLM-IO kuɛ eliminate gua̱th ni diaal tɛthin. Kɛl mi ciec jɛ ɛn lät rɔɔdɛ kä Upper Nile State, one of the development. Gua̱th ni kɔkiɛn, development dan lɛ rɔɔdɛ thi̱n, status duŋ Doctor Riek Machar kä house arrest. Can ruɔ̱ny diaal a thi̱n, ma kuɛ yan kɛ liŋ kɛ kɔn in da̱ŋ rɛw ti jiwä. Cɛ ruac mi ya thiec ku tëë di status Doctor Riek Machar, wä dɔk kä court kɛn legal process ni kɔn te naŋ. Cɛ lat kɛ ta̱a̱ da̱a̱n la lat dɛ ŋɔak in wun ɛn, investigation is going on, but investigation, ba finding ba report to the president, and then president will decide what to do. Ba wä naŋ ni jɛ kä court based on the request of the investigation committee. Fielat, which is its own convenience. Da kɛn process ni kɔn tin de wä ni rɔdiɛn lät. So decision dan di wä naŋ president can be positive, can be negative. All in all, jara ma nan tekɛ power to decide what to do. Kɛ ɣöö nɔ, cɛ kɛ lat kɛn tɔ diaal tɔ ma kuey, some of them are truth. Cɛ kɛ lat kɛ tone mi hostile. Cɛ ben kɛ puɔ̱ny kɛ ɣöö nɛ nɛ SPLM mi IO, it take about four faction ti cɔl kɛ SPLM-IO group, about four group. Jɛn te group mɛ te kä conflict with lower. Mi lun ɣöö te chairman thin la Doctor Riek Machar, kɛnɛ Minister of Petroleum, Puot Kaŋ, kɛ Deputy Chief of Defence ni Duɔp Lam. Lath ni wä kiɛn. So cɔl kɛn ɛ tɔ ɛ SPLM-IO mi tɔ conflict with law, i̱ group kɛl. Yɛn te group mi ci disappear. Group both kɛ deputy chairman, kɛ SG, kɛ Minister of Water Resource, Kɛ ni wä kiɛn te ci deserted, te ci raan rɔɔd bar kɛ kui̱c security. Cɔl jɛ nɔmɔ i̱ group kɛl. Yɛn te group in daan in ɛn tɛr ko̱r. Min kualɛ tɛr ko̱r kɛn ciɛ kɛ army. La group ciec bi ta SPLM-IO. Yɛn i̱ group kɛl nɔ. Yɛn i̱ kɛ group kɛl in dɔ̱diɛn in ɛn gɔakɛ kɛ la group malä. Yɛn i̱ group lar wun in ɛ tɔk mal. So if you talk of group lar tɔk mal, group Parkul. So group mɔ yɛn i̱ group diɛn mi gɔakɛ kɛ. All in all, there are complications. So Parkul up to today mi ca cɔl jɛ la first vice president. Ɛ issue of international community kɛnɛ regional bodies. Te kua mal te kua witnessed. Ala guarantors mal te kɔn te thany kɛ mal kɛ 2018. Ala revitalized peace agreement. Ca action mi ku Riek Machar ku SPLM-IO mi ku isolate kiɛ mi ku fragment. Ca support. So it's very different kä ta̱a̱ dan ɛ tuɔɔk kɛ 2017, I mean kɛ 2016, ku in 2016 mi dan mi cɛ tuɔɔk wun ɛn ɛ ci Riek Machar. Cɛ jiɛn kä Jubɛ. Conspiracy dan cuɛ lät ku cu region cuɛ mat ku let us test a ban dɛŋ ga̱a̱c. So wee nyan ni kɛn ni it was a regional policy mi ca design. Lakin nɛmɛ thilɛ acceptance. Ca accept region, ca accept international community. Kä ci continent ni accept ciɛ kɛ African Union. So ɛn mi cär kɛn nɔ nyuɔth jɛ kɛ wä nɛnɛ they will try everything. Lakin at the end of the day ba luny ni jɛ Riek Machar. So puɔny kɛ wä nɛnɛ tɛkɛ SPLM mi ci disappear. SPLM mɛ mi disappear. Mɛ te chairman, I mean deputy chairman thin ku la acting chairman kä jɛn acting commander in chief of the army. Kɛɛl kɛnɛ SPLM mɛ ala SPLM-IO mɛ te conflict with law kɛɛl. Plus dee diɛn na 3 in 1 kä naŋ jɔk. SPLM na nin mɔ SPLM gul SPLM te Parkul mi lun woo. Ni dee lan mi dan ni Michael Makuei dee lan woo SPLM yɔrɔ daa kärɛw at least to make sense. Wä dee Parkul you mention kɛ ni group mɛ jäl kɛɛl ku ni dee tɛr kɛ ko̱r ca ko̱r tɛr baŋ tɛr jɛ kɛ cuɛ dee SPLM-IO under Riek Machar. So mi lun woo ti diaal kɔn yɛ lat kɛ diaal kul thilɛ kɛ gua̱a̱r diɛn ni ruac in dan la ruac kɛ jɛn wen. Mɛn a la lat kɛ tin kɔkiɛn ɛ wen ɛn situation. Ki area ni kɔn cikɛ gua̱th in kɔn tin tekɛ ko̱ri. Yes, we are hearing kä Upper Nile, cikɛ Eastern Upper Nile kä Makal, I mean kä Wulaŋ kɛnɛ Nathir. Kɛn wä deployment in danɛ ca wä lat kɛn kä Nathir, but mi ca lip duɔp cikɛ wä kä Nathir. Cɛ went wrong. So cɛ kään ci jɛn gua̱a̱r danɛ guic kɛnɛ. Ku ni te kɔn te wä kɛn diaal kulu assortment. Ci mi la ruac kɔn thin ni ciaŋ ɣöö assortment of militia. Kɛ militia te ram kɛ objective de mi cɛ bany piny. Go̱o̱r ɣöö mi ci kɛ cop ni kɛ Nathir ka math dan ɛ wek, now they want to go back. Ram wä pur kakä de ram a gaat kɛ wä go̱o̱r mi camɛ. So nɔ yɛ decision mi di̱i̱t yɛ nuɔ̱ŋ yɛ ta̱a̱ lat kɔn i̱ bär dee la ka jiɛn. And the point ɛ ɣöö nɛ kä ɣöö bikɛ jiɛn. Go̱o̱rɛ jɛ ku ɣöö ji̱ käny tin tekɛ that area. Cikɛ ji̱ wulaŋ la ciɛ läŋ. Kathɛ tin ci ciɛ lony kɛnɛ cieŋ kueth ni ti tekɛ dɔmɔdi. So you allow them to go. Biakɛ ja wäkɛ kɛ jäl. Kɛ ɣöö kɛn wuu yɛn kɛ wä ŋak dup biakɛ nä bikɛ dual. So bikɛ dual mɔni nɛ in dee rɔ encourage dee jiɛn rɛy kɛn dee kä Nathɛr. Bikɛ dual, bikɛ thɛ choice, bikɛ nyuur. So palä kɛ kɛ jäl, let them go. Tɔtɔr bi duɔth ɔ yɔ ba ko̱riɛn ba lɔ luäŋ ɛ guum in daanɛ la guum ɛ dun in gaa jiök. Ɛ ko̱r lɔ kuɛ. So kä jäl, kä jäl, don't interrupt them. Mi luni ɣöö ɛ development mi lɛ rɔɔdɛ kä Nathɛr, decision di̱tdɛ wäkɛ jiɛn bi min daanɛ mi rɔɔdɛ lɛ la̱t kɛ lɛ wä tuɔɔk kɛ kɔɔr gua̱th bieyɔ. Kä ti kɔn ti tuɔɔk rɛy lɔɔkä, rɛy lɔɔkä today, the commissioner Akobo ni Puɔk Nyaŋ Tut Jiɛk. Kan mëë kua suspend, he was away from the headquarter. Tɛ jäli tɛ rɛy duɔli tɛ duɔlidiɛn. As a response kä ta̱a̱ dan ca mat community Akobo kɛɛliw in wä time ɛ rɔŋ. Kä ci SPLM-IO leadership ca agree kä wun in a wrong time. Ca Puɔk ca bi woc kä position de. Ŋakä jɛ jɔ̱ɔ̱r. Kuɔlɛ cop kä headquarter walɛ kɛ the 28. Ca welcome Akobo. Nyuur kä maktab de cɛ lat a yɛ tok. So mi luni ɣöö purely cɛ tekɛ kɛ idara gɔlä. Kam lɛ kɛn a Jonglei State based on ɣöö ci mal cɛ dak. So kɛ ɣöö nɔ ɛ one of the development today kɛ the 28. Plus tin kɔn lat rɔɔdiɛn kä kä Pan Jak. Ji̱ Pan Jak kɛrɛ kɛ ta̱a̱ ya ruac jɔɔdiɛn Pan. Tekɛ lipä wä nɛn kɔn mobilization kä tɛɛt. Mi bɛ kään cikɛ bee i̱ dual kɛn. Cuɛ mobilization is 100 percent. Kɛ ɣöö bikɛ ben kä Pan Jak. Kä ji̱ Pan Jak, they are aware, they are ready. Ca rɔ mobilize. Kɛ ɣöö ɛn mɔ bi tuɔɔk, they will face it. So tɔrɔ kɛ ti lɛ rɔɔdɛ ti lat kɛ rɔɔdiɛn. Tin kɔkiɛn around Juba. Cɛ rɔ kɛ ta̱a̱ naan la kɔn a liŋ thi̱n. Nyiey naath kä Panyume area of Mabiɛ Gär. So ko̱r mi cɛ la ko̱r mi tekɛ ni̱n. Cikɛ nyieny ŋuɔ̱t mi wɛɛk a wä. So kɛn the correct information about it. Ŋuɔ̱t a kɛn kɔn kɛn gather. Kɛ state has a tɛ thi̱n tämɛ wä nith. Ni wä wɛɛk a wä. Wä kɛ mi nyieny kɛ. So tɔrɔ a kɛn the basic thing of the day that we can call it a day. And banɛ information ti kɔkiɛn banɛ kɛ lɛ lip. Caŋ a dɔ. Shukran.